اے مسجد نا بیرونی حصہ آ، اے میں تساں کی دسی رہیا۔ جیڑا اس ویلے پانی نے اندر ہی ہے مسجد، اے اس نے اوپر منار ہے، تے اے اس نا بیرونی حصہ آ۔ باقی اے اگے اس نا برانڈا آ، تے باقی اگے نال تساں کی دسنے جانے آں ویڈیو اچ۔ اس ویلے پانی جیڑا ہے نا ہلنا پیا، پانی پتہ لگنا ہے اپر جانا پیا تیزی نال، اپر چڑھی رہیا ہے۔ مسجد جیڑی ہے تساں کی دسی رہے ہاں بیرونی حصہ اس نا، کیونکہ اندر جانا ممکن نہیں ہے۔ جی دوستو، السلام علیکم، امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو۔ اج میں موجود ہاں سملوٹھا ڈڈیال نے علاقے، تے اے مون سون سیزن ہے، تے بارشاں کافی ہوئی رہیاں، تے جس نی وجہ سوں منگلا ڈیم تے باقی ڈیم وی جیڑا ہے او بھرن گئے، جس نی وجہ سوں ڈیماں نے جیڑے او دروازے کھولی اوڑے نے۔ تے او پانی جیڑا ہے او دن بہ دن جیڑا ہے او اپر آئی رہیا ہے، جس نی وجہ سوں کافی جیڑا ہے مکان، مسجداں اور سکول وغیرہ جیڑا ہے او پانیاں نی نذر ہوئی گئے ہے۔ تے باقی اے تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے، اے مسجد ہے اک، تے اس نال اے احاطہ آ، جس اچ اے پودے شودے لگے ہوئے ہے۔ اے کیمرہ مین صاحب دسن ہے، اے امرود نا پودا ہے، جس نال اس ویلے پھل وغیرہ وی لگا ہوا ہے۔ تے کچھ اک پودا ادھر وی ہے، اس نال وی پھل لگا ہے، اس ویلے اے پکا ہویا، اے ہے امرود نا۔ اے پانیاں نے اندر وی ہے، اس ویلے کافی جیڑا نا پانی اس مسجد وچ داخل ہویا ہے۔ اس نا صحن سی ہے، جتھے اس نے صحن چ بوٹے لگے پھلاں نے۔ باقی اے اس نی چار دیواری ہے۔ تے باقی تساں کی ماڑے پچھے جیڑی او نظر اچھنی پئی ہے، او ہے مسجد۔ اے چھوٹی سی مسجد ہے۔ تے اس ویلے اس نے اندر اساں نہ جائی سکنے کہ پانی جیڑا او کافی اونچائی پر ہے، تے کافی اوپر ہے پانی۔ تے مسجد جیڑی ہے، استعمال شدہ مسجد سی ہے۔ اتھے اوپر اک محلہ ہے۔ اس ویلے ادھر پودیاں نے پچھے جیڑا او ادھر اوپر اک محلہ سی ہے۔ اے استعمال شدہ مسجد سی ہے، غیر آباد مسجد نہیں سی ہے۔ اتھے نمازی اچھنے سن تے اتھے نماز پڑھنے سن۔ اتھے کیونکہ سملوٹھا ساڑے گرائیں نال ہی لگنا ہے، تے اتھے میں آپو وی کافی ٹائم آیا ہاں، اتھے گزر شزر ہونا رہنا ہے، اچھن جان ٹکا ہی رہنا ہے۔ تے اتھے میں آپو وی نماز اتھے پڑھی ہے، کیونکہ اتھے اچھن جان رہنا ہے، کئی دفعہ اساں جانے ہاں اتھے ڈیم وغیرہ پر وی یا اتھوں گزری تے ڈڈیال جانے ہاں۔ تے ویسے وی اتھے جیڑا اساں کھیلنے شیلنے واسطے اچھنے رہے ہاں تے اتھے نماز پڑھنے رہے ہاں کہ جیڑی اے مسجد عباس یا باقی اس طرح او جیڑا پار او غسل خانے، اسے نال اتھے اگے جس طرح جیڑے او وضو واسطے جگہ سی ہے۔ اس ویلے اساں قریب نہ جائی سکنے۔ کافی جیڑا اتھے نمازیاں نی تعداد ہونی سی ہے، کیونکہ اتھے گراں ہی ہے اوپر نال، تے او نمازی تقریباً سارے اتھے ہی اچھنے ہیں، کوئی گرائیں ہور مسجد نہیں ہے۔ تے اس ویلے ہن اے منگلا ڈیم نی نذر ہوئی وی ہے۔ تے امید ہے انہاں کوئی مسجد وغیرہ اوپر بنائی ہوسی ہے گرائیں جتھے او نماز وغیرہ پڑھنے ہوسن۔ جے پانی آیا اس ویلے اس مسجد وچ، اے پہلی واری نہیں آیا، دوئے ٹائم آیا اتنا پانی، کیونکہ اس واری بارشاں کافی ہوئیاں جس نی وجہ سے پانی جیڑا ہے او دن بہ دن جیڑا ہے نا اوپر سو اوپر آئی رہیا۔ اے جو پانی نا اتھا لیول ہے، اے جس طرح بارشاں ہوئی رہیاں، جس طرح پانی اوپر جائی رہیا ہے، اے لگنا ہے کہ پوری مسجد جیڑی ہے اندر جیسی۔ اے جو پانی اتھا بند بدھے گئے اگے پچھے، اے گیٹاں نے گیٹ ہے مین، اس نے پار سے بند نظر اچھنا ہوسی ہے، ادھر بھی بند بدھا گیا ہے، ادھر بھی بند بدھا گیا ہے، کیونکہ مین روڈ ہے سملوٹھے نی۔ تے اس نے بند بدھے گئے، مین روڈ پروں آمد و رفت واسطے کہ گڈیاں وغیرہ جائی سکن، نال پانیاں نی انہاں چیزاں کو بھی روکنے واسطے کہ پانی اندر آبادی نہ جائے۔ بند اگر نہ سا ہونے تے پانی چ پوری مسجد اس ویلے آئی گئی ہویا ہے۔ باقی ایہہ علاقے نہیں ہے ڈڈیال جیڑے منگلا ڈیم نی نذر ہوئے، ہور وی کافی علاقے جیڑے تھنپال وغیرہ، چھپراں، ریپر اور اس طرح کافی علاقے جیڑے ڈڈیال اندر جیڑے او منگلا ڈیم نے پانیاں نی نذر ہوئی چکے ہے، جنہاں وچ مسجداں، قبراں، تے ہور سکول وغیرہ کافی چیزاں جیڑیاں ہور وی جیڑیاں پانیاں نے اندر آئیاں ہیں۔ اتھاں نے لوکاں قربانیاں دتیاں تے بجلی حاصل ہوئی ہے، بجلی سوکھی نہیں حاصل ہوئی ہے، اس واسطے قربانیاں دینیاں پیاں تے تب جائی تے او بجلی حاصل ہوئی ہے۔ اس طرح نیاں، اللہ نے گھر بھی قربان کرنے پے، اس تو بعد اپنے آباؤ اجداد دیاں قبراں قربان کرنیاں پیاں، پھر جائی تے بجلی حاصل ہوئی ہے۔ باقی اے مسجد ہے، اس نے تکی سکنے ہو اس ویلے ادھے سے زیادہ جیڑے او دروازے ڈبے ہوئے پانیاں نے اندر ہے۔ اگر ممکن ہوئی سکنا سی اساں تساں کی اندر جائی تے ضرور دساں مسجد نا اندرونی حصہ وی۔ تے باقی اے بیرونی حصہ ہے، کیمرہ مین اک باری پھر تساں کی دسی ہوسن۔ باقی تساں کی اگر ممکن ہوئی سکیا باہروں اساں مسجد جیڑا ہے چواں طرفوں جیڑا ہے او کیمرہ ماری تے تساں کی ضرور دساں۔ ہن ادھر اے مسجد نا بیرونی حصہ آ، اے میں تساں کی دسی رہیا۔ جیڑا اس ویلے پانی نے اندر ہی ہے مسجد، اے اس نے اوپر منار ہے، تے اے اس نا بیرونی حصہ آ۔ باقی اے اگے اس نا برانڈا آ۔ تے باقی اگے نال تساں دسنے جانے آں ویڈیو اچ۔ اس ویلے پانی جیڑا ہے نا ہلنا پیا، پانی پتہ لگنا ہے اپر جانا پیا تیزی نال، اپر چڑھی رہیا ہے۔ مسجد جیڑی ہے، تساں کی دسی رہے ہاں بیرونی حصہ اس نا، کیونکہ اندر جانا ممکن نہیں ہے۔ اے باقی جیڑے فروٹ وغیرہ امروداں نے، او جیڑے وچ اچھنے پے۔ جی، اے برانڈا ہے۔ اے مسجد۔ جی دوستو، اے تساں کی میں بیرونی حصہ دسیا مسجد نا، جیڑا اس ویلے چواں طرفوں جیڑا ہے او پانیاں نے اندر ہے۔ یقیناً تساں نے جتھے ڈڈیال نے علاقے، باقی بھی جیڑے جتھے مقامی رہنے، انہاں نے اتھے علاقے جیڑے او ڈیماں نے اندر جیڑے، انہاں نے وچ اسے طرح مسجداں، قبراں اور گھر، سکول وغیرہ آئے ہوسن پانیاں نے اندر۔ باقی ہن تساں کولوں کہنساں اجازت، تے نئی ویڈیو کنی تے تساں نی خدمت حاضر ہوساں۔ خدا حافظ۔